Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, falukha ita zui ba gangerenua basöbasö dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. U'owai ita ma'afefu ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Shalom. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi ba ta'angerenusi ia, ba tatalau mangandrö. Saohagölö buala wa'omasi ba fa'ahakhö dödöu khöma So'aya ba ginötö si no marugi andre, me lö mamalömalö öfahowu'ö wa'aurima, ba lö mo'aetufa göi wa'ahakhö dödöu. Da ma'oguna ginötö si no ötehegö khöma, ya'ia ba wo'angerenusima taroma limö. Be'e khöma wa'abölö, amolaigö khöma fa'atuatua. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö, si tobali tuho gangerenuada ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö ufalua ba wa'omuso dödö. Si no tefa'anö ba buku gangerenua Wasiat, da tabaso ia moroi ba daroma li Lowalangi, moroi ba zura Zinunö faza 40. Ba si tobali sia'a matuho ni'angerenusida, ya'ia ba ngawua si 9. Imane ba da'ö, "Ba no fa'omasigu oroisamö, ba no so ba dödögu bakha." Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö, ba gamaudu gangerenuada ma'ökhö andre, ubörögö ia so zi tobali öfa wanofu. Si föföna ira ama ina ba talifusö, hezo ginötö safuria ta'andrö tolo ba nawöda? Si dua, ba hamega göi tefomaha ita wangandrö saohagölö ba nawöda awö fa'edönada ba wanolo awöda andrö? Si tölu ira ama ina, hamega göi tabörögö wangai halöŵö soroi ba dödö ba zi no göi mufaduhusi tödö khöda? Ba si öfa, hamega göi tabörögö wangandrö salahi awöda? Ama ina ba talifusö, so sa bakha ba dödöda wa'aboto ba dödö andrö. Ba wamalua hadia ia sanandrösa ba zi öfa ngawalö fanofu mege si no mafaehagö. Itaria alua ia ba lala wa'aurida ira ama ina ba talifusö, tenga sibai börö tönu dödöda. Itaria alua ia ba wa'aurida andre ba wamalua amuata si manö ba zi lö mu'era'era tödöda. Duhu sa ira satuada mege i'otarai iraono ita, ba no göi lafahaö ita ba wamalua amuata si sökhi andrö. Bongi ma'ökhö lö mo'aetufa ira ba wamahaö ya'ita. Itaria labe'e khöda menemene, itaria labe'e khöda wotu, he so amakhaita ba wariawösa, ba si manö göi ba wanörö lala fa'auri andre. So sambua dumaduma zi lö irai olifu ita. Na mamuala khöda niha ira ama ina ba talifusö, ba lamane khöda ira satua dania, "He nogu, ha'öwa'ö wanema li ba gamaudu zi no ötema buala andrö?" Ba lawa'ö khöda dania, "Böi olifu wangandrö saohagölö. Saohagölö ama, saohagölö ina." Ama ina ba talifusö, so dumaduma bö'ö na. Na itaria mofanö nonoda ba zekola, ba fatua lö iröi nomo andrö, ba tamane khönia wanguma'ö, "He nogu, ya itolo'ö So'aya." Itema'ö göi faoma fa'omuso dödö, ba imane göi wanguma'ö, "Ya faoma itolo ita Lowalangi ama. Ya faoma itolo ita Lowalangi ina." Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö, ba gangerenuada andre tefasugi ba dödöda. Da'ö sibai göi zalua ba wa'auri sanura zura Zinunö andre. Lö olifu ia, hadia ia menemene, hadia ia wotu, me tefahaö ia mege i'otarai iraono, numalö ba wa'asatuania. To'ölö ia ba wamalua si sökhi. Asese tefasugi ba dödönia. Irege so zi tobali fa'ato'ölö andrö, na hadia ia zi tobali noro dödö ba wamalua ya'ia. Ba lö göi tobali ia si tobali busibusi dödö. Ifalua zi sökhi ba nawönia, tenga börö si tobali noro dödö, ba hiza i, ifalua börö wa'aboto ba dödö ba fa'omuso dödö andrö. Ira ama ina ba talifusö, böi taböhöi wamalua si sökhi. Omasi Lowalangi, da tabali'ö ia si tobali göi halöŵö ba wamalua si sökhi andrö ba wamosumange Lowalangi. Böi taböhöi ia, böi atage ita. Irege da'ö zi tobali göi gangilata niha ba wa'aurida na mobua ia bua si sökhi ni'odanedane ba wa'omasi. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma linia andre, ba mangandrö ita. Saohagölö daroma limö Tua Yesu, öfahaö ndra'aga ba wamalua si sökhi andrö, ena'ö tola mafalua ia ba wa'aboto ba dödö si fao fa'omuso dödö. Ba madönadöna, wa ya'ugö zame'e khöma fa'abölö ba fa'atuatua. Ba döi Lowalangima Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ama ina ba talifusö, böi olifu like, subscribe, ba tabagisi khöda talifusöda tanö bö'ö. Ufuli u'owai ita ma'afefu. Ya'ahowu.